Wa, tutu pin, nanung pakinabangnan tamu, nung bandi tala man ding malapalasyung bale at mangaragul a negosyu, ding kalakal ning yatu, at ding sablang makaligaya at makapasno king katawan tamu. Nung e ta naman mibiebie king kasalpantayanan, a sasabi kekatamung atin pang bie kaybat na niti. Kalupa nang San Lorenzo, isipan tamu ing tutuking bie. Aliwa ring material a bage, a alang iyatad kekatamu, nune mu kabalisan. Ingat ing ulaga ya ing kaligtasan ding kekatang kaladwa. Aliwa ing pamanyinup karing material a bage, a e ta naman adala king tutuking bie pangamate tamu. Neng kai, mipagkaluban tamu karing material a bage, dapot ding pusu tamu, e la dapat mitali kareti. Gamitan tala para king kasulung ding kekatang kaladwa, king pamagdulap kang Kristo, karing kekatang parang tau, at dakayanan tala, ring mangailangan king saup tamu. Nanung apakinabangnan ta kareti, nung idayu da kekatamu, ing lugud ning Dios. Pangwakas a panalangin para king aldo-aldo. O uliran a Ibpa ning pibale-bale, mibie ka busal ning kasakitan, lingapan me ing kekang pamilyang atyu king kagipitan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Tapat ka king kekang pamagsilbi king pisamban, kapamilatan ning kekang pamanupad karing katungkulan mu king Dios at karing kapara mung tau. Saupan mu kami naman sanang maging tapat king katungkulan mi, karing kekeng pamilya at king lipunan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Meging maula kang galame ning pisamban king parokya. Saupan mu keng misasanmetung at makirake king obra king pisamban, at maging kasangkapan nang Kristo king pamanyapat kayapan. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. Meging matatag ka king kasalpantayanan kang Kristo, inya meging mayumu keka ing mate alang-alang keya. Saupan mu keng maging matapang nang sundalus, Kristiyanu, a alang takut mipasyag king Kristiyanu kami at maka-Dios. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. King kataymikan, aduan tala pu ring kekatamung kapagnasan. Manalangin tamu. O mayupayang Dios, nasa mung miligtas la ring sablang tau at miras king belwa ning kekang katutuan. Kambe ring kabilugan ming pusu at kaladwa, pupurian da ka at panuanan, uling tinas me karing kekang altar ing metung a maulang martir, i Lorenzo Ruiz, a ibat king sarili ming bansa. Ipagkalub mu, ipanyawad mi keka, ing pakiramdaman mu ing aklis mi, at dinan katuparan ing kekang kayadwanan, pauli na namang Jesucristo a Ginu mi. Amen. San Lorenzo Ruiz de Manila, kekeng patulunan. King Dios mu ke ipamilatan. Nuan a Virgen ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19. A migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatsat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la retang pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan diti e makasalikut at bukut mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun, tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Virgen, Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Abak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning Balayan ning Mayap a Pastul at ing kekatamung kapatad a katekista, at para king panyulung ning katekismo king mabilug a yatu. Antimurin, kapasalamatan, Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Kanda. Special intention, Encarnacion Bernardo, Jessie Salak, Maria Manalo, Maria Norin Mendoza, Mr. Antonio Borlat, kambe da ring karelang familia. Para king birthday nang Patrick Mendoza. Yabe tala naman ding kekatamung kapatad a minuna nang migpainawa, para king 6th death year anniversary nang Alfredo, at para king 40 days nang Edeliza. Antimurin, kaladua da ri Leonor, Noli Senior, Edwin, Amelia, Teresita, Dionisio, Rizvi, Apong Tino, Benjamin, Florentino, Segundo, Maurilia, Jaime, Juanita, Segundina, Javier, at ding eganaganang kaladua king purgatorio. Lunes ning ka-26 a Domingo ning karaniwan a panaun, piesta nang San Vicente de Paul, Pari, at katlung aldo triduo misa kapiesta ning mumunang Pilipinong santo at martir, i San Lorenzo Ruiz. Antipona. Ginu, atin kang katuliran mukum king tau, antimo ing depat mu. Uling mikasala kami laban keka, at e mi pemintuan ing kaburian mu. Dapot ngeni ipakit mu sa ing degulan ning pusu mu, at malunus ka kekami king lugud mung alang kupas. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, kekatamu yang pagmasusyan iting banal a Eukaristia king kapupusan na ning nobenaryo kang San Lorenzo Ruiz, ing mumunang diling santong Filipino. Kambe ring kekatang panalangin at kayaduanan para kaniting debosyun, idaun taya iting banal a misa. Ba ta ngan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Ikang memili kang San Vicente de Paul ban maging instrumento na ning kekang dibinung pakalulu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tikyan a bakas San Vicente king pamanyuyu na karing kalulu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minye talas kaisipan kang San Vicente at tetagan maglualu king tune kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pigkalub mu kang San Vicente de Paul ing tetagan at kabanalan ning metung a apostol para king ikakayap ding pakakalulu at pangayubug ding pari. Saupan mu ke sanang masigasig misundu king keyang obra. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king panga-Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Zacarias. Binie ne ning Ginung mayupaya iting mensahe kang Zacarias, ngana: Maluat ku nang pagnasan ing saupan ke ing Jerusalem, uli na ning masapsap kung lugud karing keyang memalen. Ing lugud a meging sangkan na ning pangamua ku karing keyang kasalang. Magbalik ku Jerusalem, ing banal kung syudad, at manuknangan ku karin. Maging pikabaluan ya bilang tapat a syudad, at mayaus yang banal a bunduk-bundukan, ing bunduk-bundukan ning Ginung mayupaya. Magtukud la ring lalaki at babai, pauli na ning ketuan da. At pasibayu lang magluklukan karing plasa na ning syudad. At pasibayu lang mikatmuan ding dalan karing mamialung a anak, lalaki at babai. Iti balamu masakit dang paniwalan ding memalen nang mitagan ning bansa. Dapot kanaku, e masakit paniwalan. Iligtas ku la ring memalen ku karing bansa, anung nu da la inugse. At ibalik ku lang pasibayu ibat king aslagan, at ibat king albugan ban manuknangan la king Jerusalem. Ila ring maging balen ku, at aku ing maging karelang Dios, a manibala karela, king mipnung katapatan, ampon katuliran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Potang italakad neng miuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Potang italakad neng miuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Pitakutan de ring bansa ing lagyu ning Ginu, at ding sablang ari keti king yatu, pitakutan da ing keyang upaya. Potang italakad neng miuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Dalung da ring misasakitan keyang pakiramdaman, at panalangin da keyang tingiran. Potang italakad neng miuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Isulat yu para karing daratang a lahi ing depat ning Ginu. Ban pati ring e pa mibait, munye lang kapurian. Karin ketang santuaryu na banua, ing Ginu tinando ya. Ibat banua ing yatu linawe ne. Ing saingsing da ring makasukul dimdam na, at ding miyatulan mate, timawa na la. Potang italakad neng miuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Ding anak mibie-bie lang mipnung kapanatagan, at ding palipi ra manatili lang ating pigaganakan, king lalam mung kayampunan. Potang italakad neng miuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Inya ring tau karin Sion, lagyu na karela yang ihayag, at ding tau Jerusalem, karela yang pasalamatan. Potang ding mialiwang bansa at kayarian mitipun la, at king Ginu samba la. Potang italakad neng miuman ning Ginu ing Sion, ipabal na ing keyang degulan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu, atilu keka ring amanung babie alang angga. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Pitataltalan da ring alagad nung ninu karela ing marangal dili. Balu nang Jesus ing isipan da, inya kinua ne ing metung a anak at telakad ne siping na. At sinabi na karela, ing ninumang tanggap kaniting anak king lagyu ku, aku ing tatanggapan na. At ing ninumang tatanggap kanaku, tatanggapan ya naman itang mitubud kanaku. Uling itang malating dili kekayu, ya ing marangal dili. Nganang Juan, Maestro, menakit keng taung papalugal karing demonyu king lagyu mu, at bewalan mi ya, uling e taya kayabe king grupu tamu. E ye babawalan, nganang Jesus. Ampon karing aliwang alagad, uling ing ninumang e laban kekayu, kakampi ye. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Kaniti pung kabispera sana ning kafiesta nang San Lorenzo Ruiz, pagmasusyan tane man ing fiesta na pamung San Vicente de Paul. Medyu masanting ya pung istorya na pablasang i San Vicente kanu dagul ya king marangle, dagul ya king metung a ortelanung familia, at medyu migkasakit la king karelang bie. At ing metung paralan a isip na bang kanta atakasan na ining bie kakaluluan, bie kasakitan, magpari ya. At ketang panaun a ita, reng pari ila pu reng medyu makayangat bagya. And he was true. Tutu ya, tutu ya pin naman. Kaordin na, midistinu ya king metung a komunidad a medyu atinan. Angga na yang mating metung a pamilyang talagang mabandi, king wareng tutor ampong family counselor da. Anya pin ing e gana-ganang pribilehiyu, ing e gana-ganang manyaman at masanting king bie, mipagkalub mu naman kaya. Ini medyu iglambat bagya until his late 30s ne po, after mga 10 years, 15 years in the ministry, atin ya pung lanyan, metung a pakakalulung matua. At metung ya namang ortelanu, metung ya pung mibie king marangle. Anya nga lanyan e, kaybat na pu kanu ning lanya, telanan ne gamat San Vicente at sinabi na, "Nung e pu kekayu alang anggang api ing dasnan ku uli da ring kanakung mangaragul a kasalanan, ngeni payapa na ku pung magpainawa at magbalik king Apung Ginu." That very simple words kanu touched the heart of San Vicente and found the real meaning of his ministry as a priest. Kanita ya pu talagang mitatak kanu kaya ing kaulagan na ning keyang pangapari. At ketang puntung a ita, megumpisa ne pu, he was able to bridge the gap. Uli pin pung kaluguran na la reng atinan, ne po. Pero penintu na la ding ala. Bang kanita, deni, pikit na la. Ing pamangailangan da rening ala, pigkalub da dening atinan king kapamilatan nang San Vicente de Paul. At megmula ya pung mitalakad, formation, pamihubug da ding magpari, agpang kening espiritung a iti, na ing pangapari ya pin itang pantunan, lakwas na detang mas mangailangan keka. Kaluguran kung kapatad, ningkai, potang kikilalanan mu ing who is the greatest, ninu ing peka marangal, e mu alako itang lawen me, ninu waring peka importanti. Nanu ing gamit na, nanu ya ing kaulagan na nining tau ngeni. Ningkai importance is equated to usefulness. Anggang atin kang gamit, atin kang maragul silbi, kanita ka mu tune maulaga. Pero masakit yang bagya ini. Nung kabit ke halimbawa kekaming pari, nyang anak-anak ku, atin ku silbi, ne po. Ngening panaun a iti, atin pa naman ditak siguru. O pota kayang tumua ku. Potang deng umilya ku, e da no buring pakiramdaman, ne po. Potang e na ku milakad kareng dalan a makapaglanya, o kaya apuntalan deng pakakalulu, at makapag-minister masalese. Ala na kang silbi, ing buri nang sabian, ala na kang kwenta. Keng Apung Ginu pu ali. Sung ala na kang silbi, mengari king metung a anak, kanita ka maging tune masilbi kaya. Karin, karin mo akit detang tune marangal. Karin mo akit detang tune importanti. Yapin detang lingun karela. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu, sinabi na karening alagad a mipapaningaya nung ninu ing peka marangal karela. Ngana pin ning ebanghelyu, pitataltalan da, ngana. E mu basta mipapaten, siguru pitataltalan nung makananu, nung ninu karela ing peka marangal. And Jesus challenged them, oyni, atyu i kening anak. Naku pin pung sinabi kekayu, ing anak, kailangan yang tarian. Ing anak, kailangan yang kilikan nung kailangan ya. Makanyan ya kaalang silbi ing anak. Pero ustung ika ating silbi, dininan meng silbi ning anak a iti, at ikwa meng aparagul ketang dapat nang kapupuntalan, kanita ka mayaus pa mung tune marangal. Ops, aliwa ining obra yu, ikayung katekista, ne po, deng anak, alang pipilinan, pati na retang marungis king eskwela, pati na pu retang nengkai mabuluk, ne po, deng kekatamung lalapitan, bang kanita, aturuanan la, bang kanita, aitas ing dangalan da. Bang kanita akit da ing pakalulu at ing lugud na ning Dios lakwas na para karela. Oyni ing hamon, oyni ing challenge na kekatamu ning Apung Ginu. Nung makananu kalupa nang San Vicente de Paul, mumuna, he may not have the right motivation in his priesthood, pero bandang tauli meging klarung-klaru kaya nanu ya ing kayausan na ning Dios para kaya. Ngana pin pu kanu during his balamu last moment, nung tauli na nang oras keti king yatu, tinalanga ya king panalangin at sinabi na, "Ginu, depatan ku na ing inutus mu kanaku. Sana naman rugu ipagkalub mu ing pangaku mu." Oyan mu naman sana ing maging panalangin tamu, potang datang ing oras a ita, that we have done what Jesus commanded us. Nanu ing hinamon na kekatamu, nanu ing pagawa na kekatamu, na sana detang alang silbi, sana akit da king maulaga la, akit da king importanti la, akit da na ila man pala agyu da. Kanita ka mu tune maging marangal at importanti arapan na ning Dios. Amen. Ing Dios migsalita ya, parati yang magsalita kekatamu kapamilatan ning Biblia. Tingiran ta la ring turu king aldo iti at kaybat aduan tamu ing kekatang pamangailangan. Kalupa ning taladalit, ngata ngan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, e ra sa kakalingwan ing lubas lang mibait at lubas lang magbalik ing karelang penibatan, ing espiritu ning kakaluluan manatili sa karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para karing pamuntuk ning gobyerno, ing Ginu ya ing minye king karelang katungkulan, e ra sa agad babayuan nung masanting lang sumuyu karing karelang sasakupan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para karing daralan kasakitan, madadakurak king lipunan, mipasakitan pauli ning karelang kasalpantayanan, mirinan la sanang kapanayan king belwan a ila ring mangalating amanuan ning Ginu, at tune nang pakamalan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Para kekata ngan, ibie ta sana ing katuliran ning metung at metung, kapilan man e panamdaman ing mababawas ta dangalan, pauli ning mayap dang kararaptanan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatang kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang meyangu na bie, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kekeng pamanyambitan. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, pakibatan mu sana rin ing kekeng kayaduanan, saupan mu keng mikamatibe kasalpantayanan, ban king oras ning kapagsubukan at kasakitan, e dumalan karing pusu mi ing paginakit. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape, yampang mi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Mipuri ka, Ginung Dios, king meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para keka magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ginu, sinaupan me i San Vicente de Paul ba nang pakiapusan ing lugud a pigmasusyan mi kareting misteryu, kapamilatan ning upaya niting sakripisyu, maging kalugud-lugud kami naman sanang ain keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Yatna yo ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu ming Santa Iglesia king balang panaun kapamilatan ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan ning bie rang bayani at sasaupan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaibat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud mu, na kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan king pangasubling mie, ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring Nuan a Apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus ta pu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami, o Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, Mayapan mu ing mikakapayapan at pamisanmetung ya, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikasme mu ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na katasan angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisanmetung ku keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu, panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing anak nang bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin ding kekang pepakabsian kaniting sakramento mung ibat banua. Mananu na sanang ding alimbawa na't panalangin San Vicente de Paul, saupan da keng makiapus king kekang anak, king pamanaral na king mayap a balita karing kalulu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bukas pu pala, kapiesta na, alas 5 ne ning gatpanapun ing kekatamung misa. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan, mimingat ta pu.